Əssəlamu əleykum, əzizə duston. Imrujnə temam Şəhriyari suke. Isə suke, xoruze, петухe, yəkən bəştə məsləhəti, kon zıvonədə ın suki çoko dərəsto. Şəhriyari suku barədə qəp je bənav, Şəhriyari ıştəniku qəp jəynim. Qəp bıjənım, sohbətım xeyləki dıroz bəbe. Kırt bıkəm, ımi bıvotım ki, əmə Şəhriyari çok zınə nimon. Şəhriyar şımə zınə Şəhriyar ni. Boçi jıqo əkyanə, yəni уверенный votdəm, çünki şımə, ıjo çımınən həmçinin, əksəriyyəti русско-татарская школаdə təhsilışon sə. Azərbaycani məktəbən həmonə школа dəvome, əncəx cuzi dəyişikliqışon kardə bə Azərbaycan dövləti siyasəti bob. Azən ıjo həmonə məktəbi məzunim. Yəni azən bənə şımə русско-татарская школа təhsiliku quya səvodin bıəm, əncəx əfsus bıbu ki, əksəriyyət çı məktəbi bə çəmə mənəviyyəti jə xəsorətonku bixəbəye, vindənin ya vindeşon pidəni, yanki ıştənışon noə bə tupoyəti, məvotım, nıznəti vırə. In məktəbi şair Şəhriyarış bəmə çı curə təqdim kardə? Quya Seyyid Məhəmməd Hüseyn Şəhriyar İroni Azərbaycani tırkonədəy, İroni deşmene, bütöv Azərbaycani arzuədə bıə, Turan soxte fikədə bıə, azadlıqsevər şaire, de İslami, de məlo hukuməti zidde. Короче, kırt bıvotım, de ısəti həvosəti pantırke. Hələ sovet hukuməti vaxtədə bəmə Şəhriyari jıqo təqdim kardəbin. Dınyo ən zumandə məxfi orqanonədə hisob bə KQB bı səmtədə təbliğat bardəbe. Isə bəvoteyon KQB bəke, Turan bəke, ım co temaye, co dırozə temaye. Kırt bıkəm ki, ımi bıvotım ki, KQB Turani ideologiyədə ıştə vırə, ıştə baxşəş heste. Oqardəmon bəsə Şəhriyari sukisə. Çımı cıvonə dövrədə az ədəbiyatçi bim, ədəbiyati həvəskar bim. Şair Şəhriyarən bo mıno Azərbaycani ədəbiyatədə ən barzə məqamış bıə qılə şair be. Həmən bəy xunım qılədə be, çünki simadə, həmən sədoədə bə çımı lələ oxşəşətiş heste be. Bəli, sovet hukuməti volo be, Azərbaycan hukuməti mustəqil be, dəmande inən bə İroni əksinə təbliğaton barde. İnən bütöv Azərbaycan havası, inən Şəhriyari "Oyan, Azərbaycan" şeiri. Marağine ki, Şəhriyar ə şeirış farsi zıvonədə nıvıştə, əncəx əvon tərcüməşon kardə be, tərcümən səhvışon kardə bəştə dövləti siyasəti bob. Yəni Şəhriyar "Oyan, Azərbaycan" votedədə İroni Azərbaycanış çı İroniku co karde fikədə bıə. Təmamən du tərcümə kardə bıə. Əçəy şair Əsğər Fərdi bı barədə qəzetonədə məqaləş beşə be, internetonədə bı barədə material veye. Yəni biyabırış kardə be əvoni. Heydər Əliyevi bə hakimiyyət ome peştə de İroni Azərbaycani munasibət çok be, çəmə tərəfi cıvonə əğlon şin bə dini səvod se, bə ziyorəton şin. Muəyyən muddəti peştə Mossad, İsraili məxfi orqanon, Azərbaycanədə bıə, de İroni əloqədə bıə çı munasibəton hestin, həmməş dəmni bəştə vəsə, yəni Mossad dəmande bə İroni de Azərbaycani bə munasibəton nəzarət karde. De İroni çokə munasibəton bıə vaxtonədə İroni tərəfiku əğlon dini kaseton əven, mərsiyon əven, moizon əven, çəğın Şəhriyari kasetəşonən vardə be, dəçe sədo. Ənəyo Şəhriyar deştə sədo: “Hüseynə yerlər ağlar, göylər ağlar”. Şeiri məsyədə mı bəmim. Mı bəmim, yəni mı Şəhriyarım zınəni. Yəni mı Seyid, peyğəmbər övladı, Hüseyni aşiq Şəhriyari məstəm. Peşonə soron bə çımı dast qıləyən disk eqınidə, Muhəmməd İsfahani ifadə “Əli ey Humay rəhmət” mahni farsi zıvonədə və zınədə ki, əçəy müəllif Şəhriyare, az sadənin şok vəziyyətədə bedəm ki, az çanə ım merdım zınəni. Az çanə bixəbəm çı Şəhriyariku və çı təsiriku peşo Moskvadə de Hacı Famil təsis kardə “İman” qəzetədə çımı məqalə beşedə: “Kimin yarısan, Şəhriyar?” Heyf ki, az səhlənkarım, ısə zındənim çəvon arxivədə mandə, əmma məqalə bəmıku ni, bə qəzet вообще, umumiyən, bəmıku ni. “Kimin yarısan, Şəhriyar?” Az tınım zınəni. Boçi sohbətım ənə dıroz kardə? Yəni bəşmə nəzə rosniyen pidə ki, bəməku bıə русско-татарская школа səvod nimcile və bə kon dövlətisə siyasi ambisiyon xidmət kardə. Vey təəssufım bıbu. Şəhriyar bənə mısılmoni nomoz bıvot, rujə bıqət, ıştə vətəni İroni piyəkəs. Məlum, Xomeyni ağan əçəy xotoş piyə. Əçəy İroni, ıştə vətəni barədə farsi zıvonədə, azərbaycani zıvonədə votə çiyon video heste, əy çı video jiyədə ссылка bənom, yəkəyon. İyən oqardəm bə əsas hədəf. Sadi qeydım kardə ki, KQB okırniye peştə Mossadi nəzarət Azərbaycanədə herhevuj be. Navko şayon KQB vadə, ısən Mossad həmonə vəzifə icra kardə. Ancaq bənə KQB zumand ni, vey sırenə vəziyyətədə kardə. Yəni vey farş çidə. Ancaq hisob kardə ki, dəvardə, yəni jıqoən dəvardə. Çünki əvomə millət bovə kardə, inanmış bedə bə şayon. Nəinki əvomə millət, çımi alimon, çımi professoron bə şayon bovə kardən. Isə çə şayonədə qıləyni, suki barədə bo şımə tırki zıvonədə bəhandım. Boçi bəhandım, yəni ıştənədə qıləy hərfən əlavə məkəm, çokı heste jıqoən bə şımə nəzə bırosnım. Şayə quya Şəhriyari zıvonədə qəp jə bedə. Sıftə detbə oxoy ım hadisə bəhandım, peşo hırd bəkamon bəsırəvoni ivrədə. Kənddə bir xoruz vardı. Hər gün qışqırıb banlayırdı. Bir gün səsi kəsildi. Sahibindən soruşdum, xoruzun səsi niyə gəlmir? Dedi, camaat şikayət etdi, bizi oyadır, qoymur yatmağa. Mən də başını kəsdim. O gündən anladım ki, camaatı oyatmaq istəyənlərin başı kəsilir. Çımı əzizə millət, xosə duston, əksəriyyətımon diədə jiyəmon. Keynə çiki suk hande bəmə mane bıə? Həmsiyətiədə ki bə suki hande bəştə həmsiyə iradış qətə? Yəni ıştı suk handə, mıni haştəni bo hıte. Dərəsdon əni vəziyyət çı curə? Yəni diədə jiə odəm bə sıpə dərve, bə zandəğo vose, bə suki hande şikayət bəkay. Dərəsdon vəziyyət çı curə? Qədə-qədə hırd bıkəmon, bısırəmon. "Kəntdə bir xoruz vardı." Yəni Şəhriyarımon jiə diədə qılə suk heste be. "Hər gün qışqırıb banlayırdı." Iz sıxani handeədə lap xoruzi şeir, "qışqırıb banlayırsan", bəs ımon yodım omeydə. Çətin İronıjon "qışqırıb banlayırsan" bıvotı. Çünki xoruz zikkə jedəni, handə. Dı pıç-pıçi hande əzıni, qədə-qədən hande əzıni. "Qışqırıb banlayırsan", iyo "qışqırıb" sıxani ziyodəye. Dərəsdon ənə ımi ki, ın şayəş icod kardə. "Bir gün səsi kəsildi." Fik bıdən ha. Suki sədo bıryə bedə, jıqo bıdınən motor ko kardəşe. Dəmandeədə həmə kəsi nəfəsış səyo, suk dəmande. Əni handəni. "Bir gün səsi kəsildi." Deməli, ım hadisəye, yəni ın suki nıhande hadisəye. Şəhriyarən votdə "sahibindən", quya votdə ha, jıqo şe be əzıni. "Sahibindən soruşdum, xoruzun səsi niyə gəlmir? Dedi, camaat şikayət etdi, bizi oyadır." "Bizi oyadır" sıxani qədi, jıqo yeri lap bomba şayə düz karde qoro. "Bizi oyadır, qoymur yatmağa. Mən də başını kəsdim." Dərəsi, yəni sati söhbətim karde, yəni ım absurd qılə nağıle. "O gündən anladım ki, camaatı oyatmaq istəyənlərin başı kəsilir." Söhbət ıme. Ənə cır-cəfənqiyat bı oxonə sıxani qorə pesoxtə bıə. "O gündən anladım ki, camaatı oyatmaq istəyənlərin başı kəsilir." Boçi jıqo şayə Şəhriyari barədə pesoxtə be? İroni vətəndaşe, bəçəy qorə. İronədə jiyə, bəçəy qorə. Ənə şımə şayon vadoe, ımi vəsış nıkarde, ısən ımən vadoe, ımən pesoxte. İronədə həxi votə kəsi sə obıridən. Azərbaycanədə jıqo şey ni. Azərbaycanədə həxi votə kəsi sə obıridenin. Boçi Azərbaycanədə qılə şairi barədə jıqo şayən hozı nıkarde? Azərbaycanədə çəmə milləti dı qılə kələntərə merd, alimışon zindonədə kışte. Novruzəli Məmmədov çı ailən kıştə be, Fəxrəddin Abbasov çəmə milləti həxi votə biyəni. Çəvon səşon obıriye. Məcazi mənoədə votə bedə. Yəni kıştə be. Şinə bolyon, çəmə jimon dı du, dı şayə pure. Xıdo bəmə çəşış doə, quşış doə, zehnış doə. Sıftə məlumati seədə fik kardeynimon əçəy barədə. Eqırd-peqırd kardeynimon, çəyo bovə kardeynimon. Səğ bıbən, Xıdo hafiz.